Kukuy wej wan yokb'al k'ule yin ti'e Akateko. Tzalak'ulal. Chi tzala kuk'ul yet chi ek'toj wan watx' tzetal yin kuq'inal. Kusk'ulal. Chi kus kuk'ul yet chi ek'toj junoj sya'elal kusataj ma yin kuq'inal. Xiwkanil. Chi kuxiwi ta tol ey junoj kumul ma e'on ok yin k'eyk'ulal katu' chi apni junoj anima kin. Ch'anil. Chi tit kuch'anil yet k'am chi elok junoj tzetal kochb'en kuwa'neni. Ilk'ulal. Chi ku ok yin ilk'ulal ta tol ey junoj kumul ma ey junoj sya'elal chi ek'toj yin kuq'inal. Kab'k'ulal. Chi kab'kan kuk'ul kutaq'en junoj tzetal tet junoj anima man kotaoj ma kok tzajan yintaj. K'eynaj k'ulal. Chi k'ey a kuk'ul kilon junoj tzetal ochb'entaj yili. Key tu' xin kukuyun wan yokb'al k'ule yu sna'el kuyu ti'e Akateko.